Ngwi pyaw kabu gara chyeju wunli hpring tsup ai nhtoi rai nga u ga law. Dai ni daw pa ni na la hkam la na mungga npawt Chyum ga hpe shawng hti na re. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai ga daw ba 14 kaji 11. Kaning rai nme law, dai Madu gaw ngai ahkrung nga ai hte maren, nye a man e lahput shagu hput di nna, shinglet shagu Karai Kasang kaw tawngban lu na re nga ai. Kasa Pawlu gaw ndai laika hpe shi Roma mare de garai n sa shi ai shawng kaw ka da sai rai nna, dai ten hta e Hkristan tai nga sai Yuda Hkristan hpung masha ni, kaga maigan amyu masha ni kaw na Hkristan tai wa ai ni zingri zingrat hkrum nga ai a majaw, myihtoi Esaia laika daw kaba 45 kaji 23 hpe mahta nna, Karai Kasang gaw tengman dinghpring ai wa re. Dai majaw dai ni anhte hpe zingri zingrat nga ai ni mung, lani mi na ahkying aten hta ndai Karai Kasang Yehowa hpe hput di dingnyawm let, nawku daw jau ra na re, tawngban lu na re, ngu na n-gun jaw ai lam rai lu ai. Ndai Chyum ga hpe mahta nna, lawng kata na akyu hpyi mahtai ngu ai ga baw hte, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai lam rai nga ai. Nambat langai hta, hput di nna akyu hpyi ai a lachyum hpe shawng tsun mayu ai. Yehowa Karai Kasang gaw anhte hte hkrang bung ai nga timung, shi gaw dinghpring ai wa, hpung shingkang kaba dik ai wa, jet ai Karai, hkrung ai Karai re ai majaw, anhte a hkumhkrang hpe daw mi shanyem shayu dat nna sit shang ai lam rai nga ai. Lachyum gaw hkrit hkungga ai, shagrit shanem ai, gawng run ai myit masin hte hpyi nem ai lam rai nga ai. Dai majaw kaga, tsap nna, dung nna, hkawm nna, marawn jahtau nna akyu hpyi ai hta, ndai kamsham let hput di dingnyawm nna akyu hpyi ai gaw Karai Kasang atsawm sha ahkyak la ya nga ai, ngu ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat lahkawng, Chyum laika hta e hput di nna akyu hpyi ai shaloi mahtai lu la ai sakse law law mu mada lu nga ai. Yona laika daw kaba 2 kaji 1 hte 2 hta mung, Yona gaw nga kan kata kaw, masum ya masum na Karai Kasang hpe hput di let akyu hpyi ai shaloi shi nga kan kata ngu ai lawng kata na shi lawt lu ai re. Daniela laika daw kaba 6 kaji 10 hta mung Daniela gaw lani mi masum lang masum lang akyu hpyi ai majaw, shi hpe hkanghkyi lawng kaw sharawng da kaw na shi lawt lu ai re. Dai hte maren, Marku laika daw kaba 1 kaji 40 hta e mangkang kap ai masha langai mi gaw Yesu hpe hput di dingnyawm let hpyi nem ai. "Ngai hpe shamai ya e," nga. Shaloi Yesu gaw, "Ngai hkraw nngai," nga nna, shi hpe shamai kau ya hpe mu mada lu ai. Luka laika daw kaba 22 kaji 44 hta e, Yesu gaw shi rim hkrum na shana, Getsemane sun kaw e, shana tup hput di let, sai salat pru hkra akyu hpyi ai. Shaloi shi gaw hpang jahtum e, lup sung hku ngu ai lawng kata na lawt lu ai hpe mu mada lu nga ai. Nambat masum hta tsun yu ai gaw, dai ni anhte mung, Covid ana zinli e wang shinggrup da ai lawng kata kaw e rawng nga ga ai, nai ni? Shaloi anhte a myit masa gaw, "Htawra mai ai da, lera mai ai da, htawra shadu lu, lera shadu lu," nga ai hpe hkan kam nga na malai, Si hkrung si nan Madu rai nga ai, Lazaru hpe lup sung hku kaw na jahkrung sharawt dat ai, machyi makaw law law hpe shamai ya ai, Hkristu Yesu hpe kamsham ai myit hte lusha gam hkra hput di nna akyu hpyi yang, Covid lawng kata kaw na mung lawt lu na re, hpyen wa a ka-up da ai, rawt malan labau kawng leng kaw na mung lawt lu na re, ngu nna kamsham nga ga. An nu wa ni mung dai ning machyi hkrum ga ai. Dai majaw shata man 8 kaw na gaw, shana shagu hput di nna akyu hpyi ai ya du hkra re. Dai majaw an nu wa ni machyi makaw kaw na mai lu ga ai, ngu ai hpe sakse hkam yu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni e, anhte mung hput di nna akyu hpyi let, prat a mawru tsin-yam lawng kata kaw na lawt lu hkra, hpung shingkang kaba shadan shadawng ya lu ai Madu Yesu Hkristu hpe hput di dingnyawm akyu hpyi ai mahtai hpe lu la nna, ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring tsup ai sak hkrung lam hta, kunghpan galu kaba wa ga, ngwipyaw kabu gara ai chyeju sali wunli hkam la lu mu ga law, ngu nna, ndai mungga hte shatsam n-gun jaw ai lam re. Na la hkam la lu ai ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga law, chyeju kaba sai.